जय सरना। जय सरना। दोस्तों, बिरसा उराँव के घर में सुरसा, मुड़मा, मांडर, राँची, सरना माँ बहुत रूप में दिखा दे रही है। एक तरह से कहा जाए तो हम लोग को जितना भी आदिवासी, अभी 9 अगस्त को विश्व आदिवासी डे मनाए और अलग-अलग, भिन्न-भिन्न जगह पर आदिवासी लोग धर्म और झंडा के और बहुत सारे अलग-अलग तरह से हम लोग पूजा पाठ और प्रार्थना जो करते हैं, प्रकृति के सारे पुजारी होने के बाद भी अलग-अलग है। अब सभी को एकरूपता और एक जगह लाने के लिए माँ यहाँ पर अलग-अलग रूप से दिखाई दे रही है। तो हमारे जो धर्म भाई और धर्म बहन लोग यहाँ जो लातेहार, राँची और गुमला से आए हुए हैं, उनसे हम थोड़ा सा बात कराना चाहेंगे। अपना-अपना परिचय दे के आप लोग बताएं कि आप लोग क्या देखे और किस तरह से आप लोग को देखने के बाद में महसूस हुआ। तो आप अपना परिचय दे के बताइए। जय धर्मेस, जय धर्मेस, जय चाला, जय सरना। एन बरचकादन लातेहार ती और चितरंजन ददस जो यूट्यूब नू, आदि ही माध्यम ती एरर की माखा 11 बजे ईरकम और लग्गा लिया कि बिफे सोचकम, लेकिन बिफे बहुत उल्ला काला लिया। तो सोचकम मला, इन्ना बुद्धि की तो इन्नम चलरदम। इसन सज्जकादस ददस, चितरंजन ददस कि इसन सरना माँ साक्षात तंग्है दर्शन चालगी, धर्मेस बाबास और ये जतरा खुटा। ते एमा गे लग्गिया कि एम बरदम, एंग्है इदा मइय्याँ तम्बस हूँ छुट्टी इन्ना रई, तो प्लान कमचकम कि और उल्ला गे छुट्टी मारआ काली, तो सोचकम इन्ना छुट्टी रई, और भी काम रहचा, लेकिन कामन इन्ना अम्बा, आयो साक्षात दर्शन चिच्चकी रई, तो एरर की बरओत। बअर की एम सोचकम कामन अम्बा और बरआ बाचकम और एम चलरकम। ई राँची ती हूँ आयो गर रअनय, आर संगे, आरिन हूँ तिंगकम और बाचकम गुचे इन्नम कालो। और इंगड़ी रई छोटे, अदिन हूँ बाचन कि गुचे संगेम कालो। थोरमम फिर एम मिल के बरचकम इसन और ईरकम, एरर की बहुत खुशी लग्गिया दर्शन ननर की। जैसे एम कोरचकम असन तो शुरू मा एदचा, लेकिन कोरचकम और जैसे भजन नना गे दीदी बाचा, बिरसा बाबस भी ओदुक किरी आ दीदी, आद बाचा कि भजन नने मइय्याँ, भजन नंजकम। उसके बाद बहुत दर्शन चा हेलरा, हुरमी चाला आयो, धर्मेस बाबा, जतरा खुटा, हुरमी दर्शन चा हेलरा। एमा गे एरर की बहुत खुश लग्गिया। और जय धर्मेस, जय चाला आयो, जय सरना। परिचय तिंगके। एंग्है नामे परमिला भगत। एन लातेहार ती बरचकादन, अक्कुन फिलहाल इसन राँची नू रअदन। और बरचकम, एरकम, बहुत अच्छा लग्गिया। जय धर्मेस। कोई बात नहीं। जय धर्मेस, जय धर्मेस, जय धर्मेस, जय धर्मेस। एम बरचकम संगेम दीदी से, एंग्है नामे संध्या भगत। और एम राँची नू रअदम, दीदी हटिया नू रई और एन मोराबादी नू रअदन। तो माखा दीदी चेरोम बरचकी रई, ख़ने माखा एम ख़ंदरअम मा ख़ंदरदम, एन्नेम कछनखरआ लक्कम। ख़ने फिर मोबाइल एरते एरते फिर दादास वीडियो एरा हेलक्कम। ख़ने ईरकम कि दादा सज्जकादस हन्नी ई आयो दर्शन चालगी। एन्ने तो ईरकम ते 11 बजे माखा ईरकम एम। तले फिर सोचकम दुयो झनम, मने कि मा तिंगकम इदगारिन कि काना गे, एम अपने प्लानिंग नंजकम कि इन्ना कालोत नाम पैरी। तब फिर इदगारिन पैरी तिंगकम, 10 बजे तिंगकम कि काना गे असन। तो इदगा भी तुरत रेडी मंजर। ख़ने फिर आयो बाबा इसन राँची नू रअनर, अदगारिन हूँ तिंगकम। ख़ने एन्ने एन्ने आयो दर्शन चालगी, अब साक्षात चालगी, पहले तो झंडा ही रूप नू चालगिया, अब तो एकदम साक्षात चालगी, तो एरना काना लग्गो। फिर मने कि बरचकम एरा, तो मने कि भजन गुट्ठी शुरू तो मा एथरा। तब जैसे भजन गुट्ठी मना हेलरा, दीदी बाचा कि भजन स्टार्ट नने मइय्याँ, तो भजन स्टार्ट नंजकम। ख़ने हुरमी रूप बरचा आयो, आयो अपन रूप एकदम पूरा साक्षात एदाचा, धर्मेस बाबास, शक्ति खुटा, जतरा खुटा, हुरमी पूरा सखुआ हन्नी नू पूरा काला बरआ लगनर। बहुत खुश लग्गिया एरर की। और आगे एन तेंगोन कालर की और अज्जु थोड़ा तेंगोन कालर की, परचार ननोन इदिन बअर की। जय धर्म। जय धर्म। गुमला से मइय्याँ बरचकी रई, आद इया काफी, मइय्याँ आयो में काफी विश्वास रई, तो मइय्याँ तो अपन परिचय देके बताओ तो। नाम मेरा नीमा कुमारी है। हम लोग बरगाम बुडू टोली से आए हैं। हम कभी विश्वास नहीं करते थे, बहुत पूजा करते थे, लेकिन विश्वास नहीं करते थे। जब से चाला माँ को देखे हैं, तब से विश्वास करते हैं। मन से बुलाते हैं, आते हैं, जो भी मांगते हैं, वो मिल जाता है। तो चलिए, ये हमारे गुमला से आए हुए हैं अनिता। आपका नाम, ये गुमला से जो आए हैं, क्या नाम है आपका? अनिता। हाँ, मेरा नाम सुनीता। सुनीता, और आपका? मोर तारो। तारो। गुमला से भी बहुत संख्या में आए हुए हैं। हम चाहेंगे कि तोय कहाँ से आले हे? हम गंगा टोली से। गंगा टोली से। देखले, कैसन लागत हौ? सरना माई के देखले, कैसन लागत हौ? हाँ, बहुत अच्छा लगला। और हम पुरुष शक्ति से भी चाहेंगे कि ड्यूटी से आप लोग आज छुट्टी किए हैं और माँ के दर्शन करने के लिए आए हैं, तो कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। एक्चुअली में अचानक मेरे पास ऑप्शन आया कि नहीं, अचानक जाना है, तो हमारा ये प्लान नहीं था कि हम यहाँ आएँ। मेरा एक्चुअली में ऑफिस में काम था। फिर बोले कि नहीं, जाना है कि मुड़मा में, सुरसा में बिरसा के यहाँ, बिरसा बाबा के यहाँ निकला हुआ है चाला माँ। तो हम लोग सब काम छोड़ के सीधे इधर निकल पड़े और जितना जल्दी हो सके हम लोग यहाँ आए और हम लोग का दर्शन हुआ। दर्शन करके हम लोग को बहुत अच्छा लगा। हम लोग ने देखा सरना माँ को, चाला माँ को और खुटा को, अकुलाता, तरह-तरह के रूप में, हर तरह के रूप में देखे। देख के बहुत अच्छा लगा। इतना ही कहते हैं। तो हम चाहेंगे कि हमारे जो गुमला से आए हुए हैं बंधना उराँव, उनसे भी चाहेंगे कि आप अपना संदेश दीजिए और गुमला साइड में प्रचार प्रसार के लिए आप भी आगे आइए। जय धर्मेस, जय धर्मेस, जय धर्मेस। मोय बंधना उराँव, अताकोरा टूटा टोली, प्रखंड भरनो, जिला गुमला। आइज हमरे चितरंजन दादा कर यूट्यूब के देख के हमरे, आगे तो नी जानत रही कि हमरे सरना माई का ही कैसे के। आगे तो देखात रही, काकड़ो के रूप में देखात रही और झंडा के रूप में देखात रही, लेकिन आइज चितरंजन दादा कर यूट्यूब कर माध्यम से देखली हमरे राइत के और अनिता मइया के बतालो कि हम मइया ऐसन ऐसन दिखसे ला है, सरना माई दिखसे एकदम साक्षात, ये बताली। फिर हमरे ई मइया तो एकदम रेडी, नहीं थम्बत है कि कति खन जाब दादा देखे ले कहि के। तो हमरे दिन बना, काइले बनाए रही, लेकिन आवे नी पारली काइल। त आइज आली, तो देखथी सचमुच में दादा जैसन बताए रहे, से लखे हमरे कर बिरसा दादा, सोमारी आयो कर घर में एकदम सचमुच जैसे जोन रूप से देखा, सरना माई लाल पाइर साड़ी, नीला साड़ी, पीला साड़ी, जैसन रूप में देखा, दिस्तार देवथे। से लाई हमरे कर आयो बाबा, भाई बहिन मन, सबसे हम विनती करीला कि आवा और देखा और अपन दर्शन लेके जावा। हम जितना भी हमरे कर आदिवासी है, से मन देखा और कम से कम एक दर्शन कम से कम लगावा और प्रचार प्रसार करा हमरे कर सरना धर्म के। मैं इतने कहि के हम जय धर्म के, जय धर्म।